Wah, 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 dan ini juga baju daerahnya dipakai semuanya, bagus sekali, keren. Ada yel dong, ada yel dong. Ayo, Pak, silakan, Pak, pimpin, Pak, pimpin, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleum aneuk nanggroe. Tanoh Gayo. Nenggeri Linge. Tanoh tembuni. Suntuk kuingeti. Muwa ke dia sena babung ke bebeke, ari ko dia te kunai wa ke betu. Muwa ke dia sena babung ke bebeke, ari ko dia te kunai wa ke bermu. Aya linge, linge, bansu linge. Oya lingang, lingang, bansu lingang. Oya linge, linge, bansu linge. Insya Allah, pentaul ni menang. Faul! Ye! Faul! Ye! Indosiar! Luar biasa! Wow! Indosiar luar biasa. Peserta yang satu ini juga tak kalah luar biasanya. Inilah dia, Faul Aceh!